Há? Hábai dábai faribá né? Há. Hámattó. Aiyó né. Hámattó ki hotá? Hámattó hábai dábai hotá. Hámattó ki hotá? Eto, yá dura asé dé, aro dawat dile, házol motó ekbar eto dugan no di. Baba. Ara tu sobi na hore. To tu hare na kala ara no dina hare. Maya boin to eto motó diyore ador na dakilega. Tarfore to jar bade gele hone, ar to hone na bangi, to din bor gele hone, ar to hone gunari na. Tara to ki gunari? Jar bade to baibo. Gunari le, gunari ar to niye. Ki ar bade to, ar to baibo, ar to ki? To ar to no ni ki? Kel bangi de hondilla. Aru samjhale to aro to daibo goi. E hondilla? Hondilla, uggwá loi aro sai, e dónor hondilla no zano de. Ta aro to no zani to, to lone sikai to. No zano de, to mane bou adai e goi. To zani bou, ta bole no zai de goi. To bour bodole bou hoi, e dónor aro ki, aro ki bou re. To mole gore na zane mone dan, dan doi. Are, funu, funu to aiyum de re. Funu to na ani ki? To ke funu to ani ki? Suna farile funu to na ani ki? Há. Suna to de fare. Hai Allah. Suna zodi fari zaile, ó, eto funu to ain dile. Ó. Funu to fari dile galo to hawa diyo. Eni ki? Há. Mure kiti mare sal jane? Há. Andar ar baje. Ke ain dila goi to? Na, sal jane dare, mistri ase, tarfore goilla ase. Itara mare to aige hata. Sai tar wasa ta gori ki? Wasa ta go, bagir monin wasa ta go. Kiyalla? Beg tara beg endere bala gori shanti gori dino na. Ita aji zanne to ar ki sobe dene bala gori. Eto lana are na, eto din bada bada dekko dano na. Morot foile to lagile, morot foile to are. Rata gura to bou lagile, rata gura to kuuri gura lagile, rata gura e cara cara dore gai. Na, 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 na. Kuuri gura to zodi, kuuri gura to zodi rata gura ore zaito mone hoile, hamaha fuan bahari laibo, rata gura lai. Iyán ot dór to tarfore rata gura to kuuri gura zere dego a, u pen malu digile ere kok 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 gori ere cara cara doribo goi. Ara kela dori, tuáñra doribo goi de ara rede. India ma de tuáñra ara doro goi. India ma de hondilla na zano, solla Kashmir ma de hondilla na ba, ai asi de hondilla warne. Maya boin, maya boin dore, morot boin, zen maya boin ahuduwa, zen zamai uggwa zodi dito mone hoile, e bera, berare saite de zaibo age. Ara decot maze de morot boro to maya boin zaito na, ere mara, hello. Ere Allah taala abar. Ara Bormar decor maze morot torfore maya bor hede saito de, ere maya bor torfore morot torfore. Hello. Hello. Ekku, hello. Kondhar ne? Damu sori lage lage tor mana fudai mudde. Ara bera no, ito tora bera hoise holla. Hala damu sori lage tor lage mana fudai mudde. Mana fudai de fal dai ude de hai bollai. Te, toya, ogor tara, ogor ne, lambar, video call lambar dito, je lambar na dore, ere hawa bini ki, e, hawa bini ki, tar du boro sokka. Hello? Mara da tenga ga fada base ma bai ben je fangure. O, ba. Gaanor zodi lallá kessú tuáñr lagé de bekti bekti mottor uore. Oggwá video call or lombor di no farór, ére aibe, aiyóre hába mi diya ki biccác asé? Na, video call de, lombor dile guná. Kiyá guná goitto? Accá, ére mobile ottú na, ére mona hábar hába mi, uñggire hába mi, siggire hába mi, fon ottú hába mi, gal ottú hába mi, beggún hoi farór. Video call or gom naki mone farór de. Kiyá dile mottor sára duniyat zaibo de. Kiyá? Te ek kam goribi de, mui sokkáti tákim, te tuáñre sairá diba na. Te dare dine hoiyó, video call gorim to. Ó, ador nanai. Ó, zana. Bada go, bada go.